Mi bata sete, mi mangi lo Tuli ya, mi stap lo hia. Mi cleanse way na mi stap ya. Na mi stap ya. Mi raun olsem ol yamang man ya. Singjo wines. Na longlong nabaut. Confirm ya. Na mi givim ko mung wat, baik nabaut. Mi givim kaikai wat, cikap na wat. Na i go yet na, em i go. Links nabaut i go mu. Rigi rumim nabaut. Umar tu mona mata na strong strong lama na kapta tu. Em tasol, em lap olsem na tiktok. Nem blo mi Mainswell ya. Nem blo yu husat? Mainswell. Na bata yet lo wanem hap stret ya? Seksen blo yu, kolim nem nabaut na. Seksen yu stap, eria we yumipla stap pinis lo. Wanem nem blo disla liklik seksen ya? Junction bless to play. Na antap em rens ya, yu save pinis ya. O na wanem toktok blo yu, yu laik toktok lo James Marape, Praim Minista blo mipla ya? Yu gat sampla tingting lo tokim em lo sait blo prais blo kaikai na ol samting ya? Em wok lo go antap, go antap na mipla hat ya. Em wok lo go antap, go antap lo sait blo provins na olgeta samting ya em wok lo wanem ya. Ol pamuk nabaut save ol skautim ol antap antap heven na em wok lo skaut. Oh, salau. Confirm. Oh, mi save stap olsem nabaut na. Aiyo. Wok lo kam askim na toktok, yu go, yu go. Bipo las toktok nabaut, mi les lo harim, mi save tok olsem na stap.